Woodside Energy Ltd atualiza progresu projetu TLNG ba Primeiru-Ministru. Vise-Prezidente Ezekutiva Woodside Energy Ltd, Julia Fallon, atualiza ba Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão kona-ba progresu implementasaun akordu kooperasaun ho Governu Timor-Leste ba projetu TLNG no gazodutu ho dezenvolvimentu kampu Greater Sunrise. Iha diskusaun ne'e atualiza kona-ba progresu akordu kolaborasaun ne'ebé halo iha fin tinan kotuk ne'ebé asina entre Woodside ho Ministériu Petróleu no Rekursu Minerais. It's wonderful to be here in Dili again and to have the opportunity to meet His Excellency. The main purpose of today was to introduce Mr. Paul Sullivan, who is Woodside's Senior Vice President for Greater Sunrise. So I had the opportunity to introduce Mr. Sullivan to His Excellency, and we discussed the recent progress on Greater Sunrise since the signing of the cooperation agreement late last year. And the Prime Minister spoke with us about the importance of progressing Greater Sunrise in a timely way. Iha tinan 2025, Governu liuhusi reuniaun estraordináriu Konsellu Ministru delibera hodi fó podér tomak ba Ministru Petróleu no Rekursu Minerál, Francisco da Costa Monteiro, atu lori Governu nia naran asina akordu kooperasaun ho Woodside Energy Ltd ba projetu TLNG no gazodutu no dezenvolvimentu kampu Greater Sunrise. Akordu ida-ne'e aliña ho Governu nia esforsu estratéjiku sira atu valoriza rekursu naturál nasionál nian, tuir Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu tinan 2011 to'o tinan 2030 nian, no hatudu pasu importante ida ba avaliasaun téknika, komersiál no regulatória konjunta kona-ba futuru unidade LNG ida iha territóriu Timor-Leste. Ho desizaun ida-ne'e, Governu avansa iha prosesu implementasaun ba vizaun ida ne'ebé buka atu reforsa industrializasaun enerjétika nasionál, promove diversifikasaun ekonómika no garante katak benefísiu husi rekursu Greater Sunrise nian sei kontribui direta ba dezenvolvimentu nasionál. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.